Nakoia kaain Kiribati ni kabane, mai Makin nako Arorae n ikotaki ma Banaba, te aono n Raina, te aono n Rawaki, ao ake a mena i tinanikun Kiribati, ao ake kam ongora nakon ara kaongora aei. Te kamauri nakoimi mairoun Boutokaan Kiribati Moa, te ang ae boou, kam na bane ni mauri. Ti a karabwarabwa ni manga reken ara tai ni maroro ma ngkami n te tai aei, riki imwin te rinerine are e a tia n nako. Ti kakaitau ibukin ana babaire Kiribati, rinean Beretitenti Taneti Maamau, bwa e na manga kaira abara ae Kiribati inanon te aua n ririki ae imwaira. Ai bon bwanaan Boutokaan Kiribati Moa ni katekeraoa te Beretitenti, ao ni katekeraoia kaain ana tautaeka, ana cabinet, are e a tia n rineia bwa raona ni kabuta ara tautaeka n te aua n ririki aei. Ngkai ai bon bongin abara n te namwakaina aei, ana ka-41 n ririki, ai bon bwanaan naba Boutokaan Kiribati Moa ni katekeraoira ngaira kaain Kiribati ni koron ara ka-41 n ririki. 41 te ririki, bon te ririki ae e a bon tau ni bon tei iaon waena ni kabuta ana tautaeka ae inaomata i bon irouna, ao ni kaira aron ana waaki Kiribati ma te kawai ni Kiribati nakon boong aika imwaira. Ao e koaua bwa imwin ami babaire, ana babaire Kiribati, ao ti a kan kakaitau naba nakoia ara koraki ni kabane, kaain taan tei ake a tia n beku mwaaka ibukin kanoan te namwakaina aika nako, ibukin te kaiangatoa nakon te nakoa ni Beretitenti. Ao ai bon ara koaua are ti teimatoa iai ngaira kaain Boutokaan Kiribati Moa, ti bon teimatoa naba ngkai iai. Ao ti na teimatoa n beku ibukimi kaain Kiribati ni karaoa tibwangara n aron are ti a tia n tataekinna nakoimi ibukin kamanoan Kiribati. Ao ibukin naba te ikarekebai ma te tautaeka, bwa a na bwaro nakoimi te naan kabwaia ake a tia ni maneweaki ibukimi. Anne tibwangara ibukimi kaain Kiribati, ti teimatoa n ara koaua ae nene ao e matoa ibukin abara ae Kiribati, bwa e na aki reke n te kanganga inanon taai aika imwaira. Ao anne ngkanne kanoan tibwangara ngaira ami tia tei, Boutokaan Kiribati Moa. Ao n te maroro are imwina N na manga angania raou n tia tei bwa a manga kanakoa kanoan ara kaongora nakoimi n te tai aei. Ao I a angan moa ngkai te tia koroboki n ara taibora, n ara baati ae Boutokaan Kiribati Moa, bwa e a kanakoa kanoan ara kaongora are imwina. Kam rabwa. Ko rabwa, tia babaire. Ao bon reitan te kamauri nakoimi kaain Kiribati are e a tia n taekinna ara tia babaire, te kamauri ma te ang ae boou naba. Ao I kan reita riki te rarei, bwanaan ara baati ni karabwaia kaain Kiribati ni kabane. Noran mwin te rarei, aia kaotinano, ae a tia ni kaotinano nakon aia rinerine. Ao irarikina ti a kaota bwanara bwa te katekeraoi nakon te Beretitenti are e a tia n rineaki, Taneti Maamau, kaain ana cabinet, ao kaain ana baati ibukin tibwangaia ae rangi ni kakawaki ibukin tobwakin Kiribati inanon te aua n ririki. Ao te bwai ae kakawaki inanon te maroro aio, tao kabwarabwaraan riki ao kamatoaan kakawakin tibwangara ngaira kaain te baati are ti aranira bwa Boutokaan Kiribati Moa n rikira bwa kaain te kaitara, bwa are ngke e a tia n nako mwin te rinerine, e rineaki te tautaeka, ao ngaira ngkanne ti a riki bwa kaain te rarei, kaain te kaitara. I taku bwa a teimatoa ara koaua n tiku n ara baati aio, ao riki ngkai ti karabwarabwa ngkai ti anganaki tibwangara, ti a riki bwa kaain te kaitara inanon te auti n tei. Ao te bwai ae kakawaki n te maroro nakoimi kaain Kiribati bwa ngkana akea te kaitara inanon te waaki n bowin ara auti n tei, ao I taku bwa e aki rangi ni kaota aron bonganan te aeka n tautaeka ti mena inanona, ae aranaki bwa te rarei, kanga te tautaeka n inaomata ke te democracy. Ngaia are ti na teimatoa n aron ae taekinna te tia babaire, ti na teimatoa n ara koaua ake ti a tia n rarei, kanga ni mwanewei inanon ara tai n reitaki ma ngkami te botannaomata inanon te tai n rinerine. Ara koaua ane ti a tia n aranna bwa te ranga ni kabwaia. Ao ti na teimatoa naba n rarei, kanga n iran tangin nanon te I-Kiribati inanon ana waaki te tautaeka inanon aua te ririki. Bwa te bwai ae kakawaki, tibwangara ngaira ake ti riki bwa kaain te kaitara, tiaki tii te kakoroan nanon ara ranga ni kabwaia inanon tekatekara bwa kaain te kaitara, ao ara mwakuri bwa kaain te kaitara. Bwa e kakawaki naba bon tao tirobaean ana waaki ni kabane te tautaeka ngkana e na waaki inanon aua te ririki. Ao ti na kakoaua bwa e bon karaoi baike e a tia n rarei, kanga n rineaki iai, ao e a tia n onimakinaki iai. Ngaia are tao te moan bwai ae ti rangi n tauraoi ngkai kanga n tirobaeia bwa kanoan tibwangara ni kaitara bon ana kataumwane ane iaon kawaina n rarei ni kaotinako bwa are e koaua e aki kona n waaki ana waaki te tautaeka ngkana e aki kabwataki moa te rarei, ana kataumwane. Ngaia are tao anne moan ara katauraoi nakon te rarei, tibwangara ni kaitara bwa ti na uneakina aron kabwaian te rarei, te I-Kiribati. Ane a na oti n ana kataumwane te tautaeka n te tai aio. Ma e teimatoa te koaua are e kakawaki arei, ae ti bon tia n taekinna are e na waaki Kiribati, a na reke kabwaia, a na teimatoa n reke te nang kabwaia nakoia ara botannaomata, ao e na teimatoa n aki kabuanibwai abara ae Kiribati. Ngaia are kai tao anne ae ti a teimatoa n riki ngaira ake kaain Boutokaan Kiribati Moa, n teimatoa n riki bwa kaain te baati aio, e ngae ngke e a rarei, ti a riki bwa kaain te kaitara. Ti karabwarabwa nakon te Uea, Atuara mwaaka, Kiribati bwa e anganira te rarei, kanga ara tai ni karaoi riki tibwangara aika kakawaki ibukia ara botannaomata. Ao e koaua are e tai te karabwarabwa nakoia ara boutoka ake a tia ni mena irarikira n ara koaua ake ti taku bwa kanga bon koaua ake a riai ni butimwaeaki iroun te I-Kiribati. Ma e aori bwa are e a rarei, e a tia mwin te rinerine. Ma e aki bwara nanora, bukina bwa ti teimatoa bwa bon koaua ti taku bwa e na bon riai n rarei, kanga n rin nako inanon ana iango, nanon te I-Kiribati. Ti na teimatoa ni karaoa tibwangara anne inanon aua te ririki. E na teimatoa te nang kabwaia n ara iango bwa anne te kabanea n rarei. Ke anne teuana mai buakon te waaki ake ti taku bwa e kakawaki ibukin te rarei, abara ae Kiribati ae uarereke, e aki tau kaubwaina. Ti teimatoa ni kan riki bwa te botannaomata ae ti inaomata, te botannaomata ae e na aki bwainikirinaki inanon te waaki n tautaeka riki inanon te rarei, kanga te globalization. Ao ti na riki bwa te botannaomata ae ti bon ata te bwai ae ti karaoia ibukia ara botannaomata. E rabwa. Ia, e rabwa, e a manga angan ngkanne ara chairman, Nei Shiu-Fung Jong, bwa e a manga kanakoa kanoan ara maroro are imwina. Ao ngaia are tao riki te kamauri nakoimi kaain Kiribati ni kabane ao tao naba te ra, te taeka ni katekeraoi riki nakon ara Beretitenti ae rineaki are kam a tia n rineia n te tai aio. Tai aio tao bon kan anga ngkanne te taeka ke bwanaan kakaitau riki nakoia koraki ni kabane, ara sponsors aike a tia n anga baia n ibuobuoki nakon ara baati riki ibukin kabutan ana waaki inanon ara tai ni campaign mai moana ni karokoa tokina. Ti ataia ngke arona bwa akea ami buoka ae kam anga nakoira ke nakon ara baati ae Boutokaan Kiribati Moa, ao ti kakoaua bwa a na bon aki naba koro bukin ara kantaninga ake tao ti iangoi inanon taai aika a tia n nako. Ma ti nang kakaitau bwa man ami ibuobuoki aika a nang mwaiti nakoia business aika kakaokoro ao bon nakoia boutoka ni kabane naba aike a tia n anga kukurein nanoia, n anga aia mwaiti are a kona n anga ni kaitau, ti kaitau naba nakoia utu aike a tia naba n anga nanoia bwa a na ibuobuoki naba ibukin kakoroan bukin ara waaki. Ao a mwaiti riki boni ngkami ni kabane aike kam a tia ni kaota kukurein nanomi ao n anga mai nanomi ibukin kabutan aron ara waaki ni campaign inanon te tai ae tia n nako. Ai bon ana bwanaa ara baati ae Boutokaan Kiribati Moa Baati ni kakaitau nakoimi riki ibukin bwaai ni kabane are kam a tia n ibuobuokira iai, are ngaia e a tia ni karokoira n tokira ao n tiara are ti a tia ni bane ni keiaki i nanona ni karokoa te tai ae e tia n nako. Kam rabwa riki, ao I a bon manga kauatao riki te taeka ni kakaitau ao riki nakoia ara boutoka ake a teimatoa ni mena irarikira n te tai aei. Ao ti na teimatoa ni mwakuri ma ngkami ni karaoa kanoan tibwangara ae moan te kakawaki naba ibukin Kiribati, are tirobaean ana waaki ara tautaeka bwa e na kiraati ao e na moanibwai iai te I-Kiribati, kabwaiami kaain Kiribati, ao a na akea te kabuanibwai ae na reke nakon Kiribati tao ibukin kanoan te waaki inanon te ririki ae aua ae imwaira. Ao ti na mwakuri ma te tautaeka. Ti na teimatoa ni mwakuri ma te tautaeka inanon te Mwaneaba ni Maungatabu, bwaai ake a nang kakawaki ibukimi kaain Kiribati. Ti na teimatoa ni boutokai ikanne ao n taraia bwa a rinanon raoi kanoan ana motinnano te tautaeka are ara tautaeka are ngkai e nang tararua ao n tobwa Kiribati. Kam rabwa riki, ao aei ara moan kaongora imwin te rinerine, bon ara kakaitau riki nakoia kaain Kiribati are a teimatoa n tei irarikira ao n ara koaua are ti nene iai n te tai aei. Ao ti na teimatoa ni mwakuria anne inanon te ririki aika imwaira. Ara bau n ana bong abara ae te ka-41 n ririki nakon te wiiki ae na roko. Ara bau n taai nako, te mauri, te raoi ao te tabomoa mairoun te ang ae boou, Boutokaan Kiribati Moa Baati. Kam rabwa ao ti na bane n tekeraoi.